یونس جٚه ماهی شکمٚ دورون خوداوند خو خودا ورجه دوعا بوکوده و بوگفته: سختی میأن می خودایه دوخوأدم و اون می جوابه بده. برزخٚ دورون فریاد کونأن کومک بخوأستم و تو می صدایه بیشنوستی. مره دریا جولفٚ جیگا دورونی تأوده‌یی و اویه سیلٚ آب مره بوپوشأنه و تومامٚ تی پیلدأنٚ موجأن و تی کولاک می سرٚ جا بوگذشتیدی. بوگفتم: تی چومٚ جا دکفتم. چوطویی ایوأرده تأنم تی مقدس جیگایه بیدینم؟ آبأن می جانٚ تهدید بوکودیدی و جولفٚ جیگا مره خو دورون بیگیفته و دریا وأشأن می دورٚ سر بیپیچستید. بوشوم هو جایی کی کویأن جٚه اویه بیرون بمویید و زیمین تا ابد مره به بند فأکشه. ولی تو بی، ای خوداوند، می خودا، کی مره زنده گورٚ جا بیرون فأکشه‌یی. وختی مرگه بیدم، خوداونده به یاد بأوردم و می دوعا تی ورجه بولند بوسته و تی مقدس جیگایه فأرسه. اوشأنی کی بی‌ارزش بوتأنه پرستش کونیدی، خوشأنه وفاداری‌یه ترک کونیدی. ولی من آوازٚ امرأ تره شکر کونم و تی وسی قربانی کونم و می نذره فدم. نجات خوداوندٚ دسأنٚ دورون نهه. پس خوداوند ماهی‌یه دستور بده و ماهی یونسٚ ساحلٚ میأن بوجور ببه.